Asanga, mawa jibo. Ya? Ai, da, hama na. Shira amsha maji jibo. Ai, da, hama. Nunok jibo la, tai ningji nunok tang jimi da ba. Onok dancer tem kanbushi aor, no. Waro! Waro lao! Waro! Alima nung. Renem shirmra zam dia. Pungwa ji kara, shira kara. Ai, ma lo. Ja, ja. Shira amsha ma. Hai, ja, hai, ja, hai. Bye bye. Waro! Waro lao! Alima nung, ernem shirmba ya ora, nubuzi ya ka da, ode. Odang wa, aru zeba. Ma utsü nuk dancer tem kanbushi lir, tokora. Ucha lao, ucha lao, alima nung, senze brang shila doi. Tena. Oda. Nar number ma, udi. Ya fashion show ma, ode ya, ken atentsü aor ya, no. Ya. Ai, oda, tokcha manur je, no? Ada, ada. Hai, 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 ne. Mudi. Hey, kap bener ya. Jiba na no ai. Sorry. Ai, pis turo ba ya oda. Hey, tela ne, yana so. Ai, hey. Asang dang panga ba jigo, auk sha, hanya tong. Hai, ja, hai, hey, no. Hai. Aiya. Raju. Raju lembao. Aro. Na tang shibai mejang tashi. Ni na dang kuiben ashitsü steel cup to melen nang tashi mashi. Ceramic cup to iza yong tashi mashi ni na dang. Kishiba tashi mangar ya. Tang kanbushi, dancer tem jong ishiba doro zao. Alima sünga, prok shia ashitsü, us asüngi dang, steel cup amshir ashitsü. Ni na dang turban ji shir duna. Kishiba tashi mangar. Tang bano aru dang, steel cup ya yua. Pataklo. Janga, uji. Pataklo. Anga shidar di. Kishi la wang, ni melen zar. Alima nung manga shiba ya ola. Pataklo. Aya, kishi ak nda bunga yidi aro. Alima nung, inu jumla kai. Ner kinunger mangrang bunga lir no, imya nung. Menang, menang, aunty. Ma'am la, sushi number. Tanga rutsa, char. Ordine? Char rung ma jukula. Ai, Raju, arung jung. Takam kumbu ya kaji ha. Christmas amo yima luba ya. Ma'am la ya na. Chutti ma katsür. Wa, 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 wa. Kaji haba. Kaji haba. Kaji kuda. Kaji ha. Kuma mashir. Kaji haba. Anogoshia mapa, mapa, mapa. Ai, ya. Tai odang alima nung. Jia tilaka jisung. Wa ma. Ana town nung jisung jisung. Aji shidaka na? Aya. Ai, taka lir no, nisungji. Ano na aunty. Ma'am la ya. Terbang zübu tajung. Nisung zep zep. Aha. Saka tulung nibu tanak. Aya kuchu. Aserbo tago. Alima nung. Aji. Che. Tana petticoat to ashizü ajar. Hey, shinga mishiga. Wang. Ai, ya, ashir dang ashi na ya. Shidakba oya, takam kum ya, ozü kidang aliza liba oya. Aya, in charge shit. Je. Lar kidang, satem satem aliba kidang par kidang agütsüba shi takarang do na ji. Hau, hau, yes. Obai mali ji do. Takada. Yakam do alima nung pibo cream cake nung agütsürogo. Kanbushi dang do. Angaba di nung angaba abinaf amzok do. Alima nung. Ni ida. Ni na. Trok nunga miyok teta da. Alima nung. Imala ji agütsü do. Jimbi no. Ashiba mana takara ba iko dang user ba dang ago de ji. Takara ba iko dang user ba dang ago ji. Ada ma nungbo ozü kidang aliba liba we. Tishimbi ma. Ah, tena. Arogo na ya. Tishima. Takar ji. Kada sung takarang tishir ji na? Aya, tishi tokma. Ladies, ladies. Ai, kuji, listen. Kuji. Kuji. Ni? Ada. Ni? Tuaba haptago, pingkok na waba. Ningla tama he, he. Bihana ya. Ai, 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 ai. Aji kinanga go. Kinanga go aji. Berber ji kinanga go. Kiji na berber la, ala. Last piece ji ni mishi ang do. Berber ji kinanga go. Kiji director ber ya, nükünür ya. Jama go ya na atar banga. Aya ni maba ai galir ji na. Kiji nungji maba kai nya galir aja. Hau ja. Sa, menokang. Ni langa ka tachunga menemer do ya, ya kiji ya. I don't know, action jung arang do. Action dang bo maha mar ya. Ha tenzük tia rong, aja ka rong jido. Aya, international model dan maro ya. Ya ta taro ya. Pa, tang ta shi maro ba ya kaji har ya. Alima nung. Aya, he. Naro. Naro lemba. Naro. Yes, my darling. Tena, alima nung. Ai, ai, tong nunga kenang lipstick tu tepra ka zerdi ya. Ha? Sambasa. Ai. Asung. Ak aji züba do. Ado jimi de verse de. Ha? Kechi jun. Are? Ak kulak mishang da ba do. Ay, na mishang ko do. Takam bo. Uzu kibong na, han kibong na izaba. Ode aje. Mete da yong ni. Shir ma shi. Are? Tupur chi adi ya. Tupur yam aji memishi de no. Angang. Hey! Asüng bener maru nunguna he. Ya angur mangur? One, two, three, four, five. Iba yagi malok yong adang, neplok yong adang, aoza odi ni. Angader side. Asüng kinang table nung akulak jimang odong majungza. Har, sibidi ya, shiang tang. Mem ya shiba maru, mapa jak zap, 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 herp, herp, tai jak zap. Are, ana, mapa je zap ta nuang, shi agi nama part ang zau di. Are, ana ben asem mishi jak zau. Kan ashi nang, herp, tai jak zap. Are. Waro. Warlo. Hao, ya. Aya, tang akar na ya. Ya. Ita kar aru. Right on time. Ya, ma. Hao. Aru ji. Oh, Raju. Oh. Ya, hang ka madak. Ka madak. Ka tang arum do maru na ya no. Ya. Maru ya. Timing ji shinga yam shi zema ji do na uji. Uji, aru da uji. Tanzi ko. Nuk ya tang aru na ya. Aido. Sa. Ak ti ko eh. Aya, bener za ta ba tang da shi maru. Aru, aru, aru. Aru, aru. Ya, aru, ajak aru. Aya. Aya. Third ya. Third. Third, third, ang ado ya. Aya. Akji ya. Yoga. Third ta ha ba ya. Shi ta ha ya, bo kuma shi züba ya. Ya, kuda shi züba. Aya. Without my idea, last piece so. Third, change na, jiba na, change na, meat is meat na. Idan sangada. Eh, bener ruji, tebedang. Kidang maba, hai dinya alir. Ah, sida. Cita, cita. Tebedang. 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 Ka, spear. Spear ji kwa. Ada. Temesüng ko tsünga ngo. Temesüng ko, buwe. Ini na? Ini sih deh. Buwe. Ini na? Hama tanga ta tejang joko. One, two. Hey! Ai, chunga mangkutu. Aru, aru, chunga mangkutu no. Naro, naro, naro. Hey! Hang, hang, hang. Di, di, di. Aya, ko. Chunga sih deh. Ni shoko na uzu tamu dang takasida. Shoko, shoko. Ai. Adi? Kita kadi? Anu nang, anu nang. Ni na yo ashar ne. Okay. Yer gibo. Ya, lang, lang, lang setai go. Ching setai go. Telemila malik tisa imia ne. Hey! No! No! Kun mai shi? Ah! Shut up! Sir, you want to? Hey, no, shut up! Idiot! Nia kisi. Tongla ki nia kisi. Fine, no. At, biya tetsali yang shana bro ya. Menang la, lang sharo. Ya. Shira kaji. Shira. Kerang kerang ma, kerang kerang ma. Naro, lang sha. Naro, na maotsü, ni aotsü. Ni alang aotsü. Chang. Ande. Ha, kora ha. Ingi dama. Kegin, kegin la betsü. Hey. Leg piece, leg piece. One, two, hey. One, two, hey. One, two, hey. Telem, telem, One, two. Hey! Hey! Atang! Atang! Ay, chapel sübuji wole, muyuk sübuji wole, le. Te, chushma sübuji wole, ojo. Oh. Ha? Ner kinera tong ya. Atang. Ya nenok ya kecha temar rarteba ya. Akshi michi nung ita rarteba ya. Tasür nenok ya metenzük tang sarasadema masü südi. Aya. Akshi michi nung ita rongrongteba ya. Kidanger kingur danga jabo akangjo. Pei benjong mapang nung pelateba sarasadema amunger. Nenokbo akshi part koba kizü ajang rarteba amunger na. Tasür na Christmas benjong mung yabo decoration a ta, bomb poktepa ta, mesüra pelateba jungtepa dang masü do. Saka na asenok tanela nunga renemshia asen Yisu Khrista agizüka amungba dang ado. Anungji arungma amangba purtem. Asenoka taküm Christmas benjong mung yabo tepela nung, temeimtep nung, aser tesünep nung, külemi sarasadema mung tini ta yongzüker. Amen.